Гьелъие киликалъеги данделъун. Гьелъ нилъер аслияб суалги темаги нилъер бугелъул гьенадехун нилъехъ гурицин. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго жиндир каламалда, Къуръаналда: «Ва мин аятигьи ан халакъа лакум мин анфусикум азваджан литаскуну илайгьа». Ва мин аятигьи, Аллагь, ТӀадегӀан Аллагь цо вукӀин, кинаб жо гьес бижараб букӀина, гьабулей, цо мугӀжизатасан бугила, гьесда далеса бугила, ан халакъа лакум, нужее рижарал рукӀина гьес, азваджан, завж буго кинабниги дур пара, дуда цадахъ букӀунеб батани. Завж абулеб рагӀи мун бихьинчи ватани, дуе завж ккола чӀужугӀадан, чӀужугӀадан ятани, дуе завж ккола бихьинчи. Завж чӀужугӀаданалда абула, бихьинчиясда абула. Хитаб Аллагьасул калам киназеги бихьиназеги чӀужугӀаданлъи киназеги гӀаммаб калам буго. Литаскуну илайгьа, нуж гьелъие жит гьаризе. Саканалъул магӀна щиб? Саканалъул магӀна буго гьадинаб жо. Нужеда киназдаго бихьанаха эбелалъ квинчӀиб ккун кодоб ккураб лъимер. Ай, гӀодилеб лъимер ахиралда эбелалъ кодоб ккураб кин буцӀцӀуни. Гьеб жо буго сакан гӀараб мацӀалда. Ай, Аллагьас абулеб буго, жинца нужер рос-лъади рижанилан, нуж эбелалда аскӀоб лъимер бижулеб гӀадин, гьедин дуе хӀалхьи букӀине. Ай, нилъехъ нилъ рикӀкӀадегӀанасеб балагьани билараб, къватӀиб ккараб къварилъи дуе лъимер, гьитӀинаб лъимер эбел аскӀоб бачӀун кин лъугьунеб? Эбелалда лъукъана кин лъугьунеб? Гьеб шугӀур нилъеда хӀакъикъаталда бицун кӀолареб васфабизе. Гьединаб шугӀур нилъее букӀиналъе, гьелъие вижун вугила росасе чӀужуги чӀужуялъе росгин абу Аллагьас. Ай гьеб аслияб щиб гьабиялдаса, заваж рагьиялдаса, гӀуцӀиялдаса мурад буго гьеб сакан, гьеб рахӀат вищуй. Щай кӀудияв гӀурамаха лъимер эбелде буссунар бокьараб дагь, кинабниги къавмалъул суннат буго гьединаб. Ай буссин бакӀварабуна, ай гъоб эбелалъ кьолеб букӀараб хинлъи дуе кьезе. Гьеб магӀна тахӀакъукъ гьабулеб, гьеб магӀна тӀубазабулеб гьечӀунани, кинабниги дараналъул заважалъ къимат букӀунаро, бортула къимат. Гьеб магӀна бугунани, гьеб магӀна тахӀакъукъ гьабулеб бугунани, хутӀараб кинабго жибго хадуб лъун бачӀуна, лъимал гьареги, гьеб маха, цогидабги чӀужугӀадан росас босун, росас чӀужугӀас босун кинабниги магӀаниял хадуб жалго рачӀуна. Аслияб буго гьеб магӀна тахӀакъукъ гьабизе ккола ригьиналда жаниб. Гьанже гьеб магӀна тахӀакъукъ гьабизе кканани, аслияб цӀараб жо буго, души бикӀун гьабулеб мугӀамала букӀине ккола шарагӀалъ малъараблъун. Аллагьас нилъеда гьеб магӀна тахӀакъукъ гьабизе бижун буго рос-лъади. Гьеб магӀна кинаб куцалда камилго букӀунеб Аллагьасда лъикӀ лъала. Гьеб магӀна камилго букӀунеб куц тахӀакъукъ гьабула, Аллагьас малъараб куцалда нилъ хьваданани, гьелде нилъеца хъизан лъугьунел рачанани. Гьелъ абулеб буго Аллагьас жиги тӀад таккидги гьабун абулеб буго: «Я айюгьаллазина аману, къу анфусакум ва агьликум нара». Нужеца нужги нужер агьлуги цӀаялдаса цӀунейила. ЦӀаялдаса цӀуне. ХӀакъикъаталда абизе ккечӀеб букӀана гъоб. Заваж сунде гӀоло, биз сунде гӀоло, заваж Аллагьас бижараб лъарав чиясда жибго тахӀакъукъ гьабизе ккезе букӀана гъоб. Кинниги Аллагьас ракӀалде щвезабун буго цӀунеян щай, щай гурунани нилъеца хӀаяталда гӀемерисеб замана цӀунуларого букӀун. Гьадин жо буго. Нилъ щай, щай гуруна, нилъ загӀиплъун гъол сакан бижараб заманалда, гъол саканалдаги руссун, сакан нилъее Аллагьас гьабураб, Аллагь нилъеда кӀочон тезе байбихьула. Гъосе шукруги гьабун, гъос малъухъе тӀубазе гьабуларого букӀуна нилъеца. Гьелъ гъос сакани нилъеда гъол чӀужудухъ свез байбихьула, ай гъолъе бокьараб гьабизе байбихьула. Гъолъе бокьахъе хьвадизе байбихьула. Гьанже абулеб буго: «Къу анфусакум ва агьликум нара». Ай, дуе гьей дуца абулеб гӀадин хӀакъикъат йокьулейги ятани, дуца гьей цӀаялдаса цӀуне абу. Жакъа дуниялалда гьелъул къварилъи бихьулеб кьура дуда, метер цӀаде рехун кида йикӀина? Гьелдаса цӀунейин абулеб буго. Гьединго гьеб тахӀакъукъ ккани йокьизе ккола цӀуне. Йокьи шарагӀалъ тӀалаб гьабураб жо буго. Цо заман ГӀамру ибн ГӀас витӀула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго лъабго армия битӀараб мехалъ кӀудиявги гьавун. Абу-Бакарги вуна гъосул амру гъоркье, ГӀумарги вуна гъосул амру гъоркье, ГӀусманги вуна цогидалги рукӀуна. ГӀамруца жинцаго бицунеб буго хӀадис ккараб жо. Гъос абуна жинда ракӀалде кканила, аварагасе жиндаса хирияв чи гьечӀо абун. Кинниги гъов жиндир напс гӀечӀила гъоб ракӀалде кке, гъоб тахӀакъукъ бихьизе бокьана жинди. Цо къоялъ, пуланав къоялъ берцинаб ретӀелги ретӀанила, гьуинаб махӀалги гьарунила, вилълъанила жив авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе. Саламги кьуна, гьадинаб халватги гьабулеб цо къарамах жинца абунила, Аллагьасул авараг, дуе бищун щив вокьулев? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абулеб: «Ла яхружу мин фигьи илла хӀакъ». Аварагас хӀакъаб гурони жо абизе кколарелъул. Гъос абулеб: «ГӀайша». Щиб чӀужу ГӀайша, чӀужу цӀараб. Ай, Абу-Бакар абичӀо, ГӀумар абичӀо, ГӀусман абичӀо, ГӀали абичӀо, цогидал абичӀо, Зайд абичӀо, Усама абичӀо, гӀемерал чӀахӀиял асхӀабзаби рукӀин, аварагасе рокьулел абун машгьурлъарал, лъилниги цӀар абичӀо. Кинас щибаб? ГӀайша, жиндир чӀужу цӀар абун. Гьанже щиб кьолеб бугеб? Хадуб абулеб буго ГӀусманица, цин гьаб хӀадис тӀубан бицине, нилъеда асхӀабзабазул къимат, кинал чагӀи рукӀарал лъазе. Хадуб абулеб буго ГӀамруца, хадуб абулеб жинцаги. Гьелъул эмен абулеб, цинги, ГӀумар, цинги, ГӀусман, цинги абулеб буго ГӀамруца. ГӀемерал мугьажирунал ансаралги рехсанила, амма жив рехсечӀо. Амма жив рехсечӀо. Гьелъ гьикъго гъос бихьулеб сидкъ, асхӀабзабазул ритӀухълъи. Гьелъ абулеб буго, доб Бараъ ибн ГӀазибица абулеб буго, кинабниги жодоца бицарабщинаб хӀадис аварагасда рагӀараб гьечӀила, цогидасдаги рагӀараб асхӀабзабазда. Валакинна ла накзиб, амма жодоца гьереси кидаго бицунарила. Гьеб жо букӀин. Гьелъ аварагас абичӀищ: «Ал-муъмину ла якзиб», гьереси бицунарин абун. Ай, тӀаруссинилъго рекӀун, ай, чӀужу йокьизе ккола. Гьеб щай тӀабигӀи шаргӀалъ нилъедаса тӀалаб гьабураб жо буго. Гьеб загьирги гьабизе ккола. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун гьечӀищ, дуе диналъул вац вокьани гьеб загьир гьабе абун. ЧӀужудахъ мин бабил авла буго, жезе буго. Ва амма рокьи загьир гьабулеб абун гӀолароха, рокьи загьир гьабулеб абун гъой шаргӀалъул хъас къватӀие ячине бегьулароха. Ай, гьезда рекъон гьечӀила. ГӀайшат радияллагьу гӀангьалъ абулеб буго. Цо пуланаб къоялъ авараг жив сапаралъ арав мехалъ жинца гьаб жинда сурат рахъарал жо занавес капанилан русундан цӀидал. Авараг жанив вачӀун мицӀаб хӀетӀун багӀарлъун, цияс багӀарлъана. ГӀайшат хехго: «Тубту илаллагь, тавба, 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 ширк». Гьанна хал дуда лъаларищ гьал сурат гьаб хъачагӀи хасурат гьаб? Бищун гӀазаб жинди гьабулеб сан вукӀин? Хадуб гъобги нахъе бахъун къотӀ гъорлъу гьаб гӀисинлъун гъоркьлъулеб къандалъуб жахӀал толо. Гьанже суал буго, ай, гьагъадигӀан жинди хирияй ГӀаиша, гьагъадигӀан жинди йокьулей йикӀарай, жинди бищун хирияв инсул яс кин йикӀарай? Ва алейкум салам. Гьеб киналъ гьукъанагъун мекъаб жо инкар гьабизе? Гьеб киналъ гьукъанищ? ГьукъичӀо. Ай, рокьи батӀияб жо буго, мекъаб жо гьабулеб ва шаргӀалда букӀана, гъоб гьесие батӀияб жо буго. Рокьи тӀалаб гьабун буго, рокьи битӀараб букӀиналъе магӀна ккола шаргӀалда рекъон гъой хьвадизе гьайин. ШаргӀалда рекъон гъой ячин. Гьеб щай нилъедаса тӀалаб гьабураб жо буго. Ай, нилъее бокьулеб гӀадин гъолъиеги гьабизе. Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго, жив чӀужуялъе къачӀалила, чӀужу жинди къачӀазе бокьулеб гӀадин. Гьаниб шаргӀиял магӀнаби руго, вацал, гьаб. БитӀараб буго, жакъа нилъеда гьоркьоб, нилъер Дагъистаналда гьел магӀнаби гьечӀо. ЛъугӀун, тӀагӀун ун руго. Валакин хӀакъикъаталда нилъедаса тӀалаб гьабураб магӀна буго. Щай, нилъ дуниялалда ахираталъ цере талихӀаллъун рукӀине. Нилъер рукъ алжанлъун букӀине. Гьеб тӀалаб гьабун. Гьединго гьеб ккола лъикӀаб, гьелъулгун лъикӀаб гьуинаб каламгун дагьаб гьес цадахъ вукӀин. Ай, дагӀба-рагъ гьабунгутӀизе. Душибу, рос-лъадиялъул дагӀба-рагъ къотӀулебани, аварагасул рокъоса дагӀба-рагъ къотӀизе букӀана. КъотӀулел рукӀалъе камуларо, ма гӀадамал гӀадамал руго, малаикзаби ракьалда гӀумру гьабулел гьечӀо. Нилъеца абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀуна гьобол. Гьобол вачӀуна мах Зайнаб ячӀуна кваназе жо босун. ГӀайшат бараб квалъ херехъ бугъадар, щвазул бекезул гъадараги, рукъда кесги квин кӀибитӀула. Гьаб, масала, нужер эбел ревновать гьезбабихьан, тӀад ва хъуба кӀаризбабихьу. УпӀан абур. УпӀан абур. Жеги цоги бицуна. ГӀаишаги ХӀафсаги кӀиего цадахъ ричӀо аварагасда.